Ai kơ gak thâo mơi rai pơ plơi Blo. Nê ƀuh nô čê rom măng YouTube. Pô lô sap. Nê ƀuh, ƀuh pô yơh. Nê YouTube pơ gah nô čar corona. Nô ƀuh ƀah nô điện thoại ta la. Ok. Nê năn mơi rai ngui ƀuh kruh pơ plơi pơ sang yơh. Mơi jak lăm pơ Việt Nam yơh. Yơh, mơi năn, năn đi khăp lĕ tuai năn, mơi jak lĕ tuai năn. À, ok. Mơi jak lăm pơ Việt Nam yơh, năn tao yơh năn. Mơi hrơi anai mơi rai kruh pơ Campuchia, pơ plơi Blo anai. Blung hlâo mơi su ƀing pô mă ngă YouTube năn. Admin. Admin anăn. Mơi su năn, giŏng ƀu ƀuh ôh ñu năn. Mơi kiăng su mă pô čơlâo đôč mơi. Adoh hăng dŏng. Năn, pô mơi ngui năn sang yang dơi pĭt năn giăm sang ñu mơ̆n. Năn, mơi bŏk ñu. À, ih jak adoh, mơi mă ĕp ih adoh. Năn. Pô jai ta pô Việt Nam dih, ñu khăp ĕp ih adoh. Kiăng ih. Samơ̆ ih dŏ mơ̆ ƀu đaŏ mơ̆n nê? Ih đaŏ mơ̆n? Ih ƀu đaŏ mơ̆n? Mă ƀuh ih. Ơ, đaŏ Ơi Adai kơ tui. Abih bang yang. Ñu yơh pŏng hloh abih bang. Ƀơi ta khŏm kơkuh pơpŭ đaŏ kơ ñu. Ơ, ƀu huĭ ƀu mă ôh, ƀu mă ƀu ƀuh ñu kơ ƀiă đôč. Pô plơi jai ta pô plơi kơ dih đaŏ soh yơh. Đaŏ Ơi Adai Mi, Prăng, abih bang ƀing rơgơi, kơtang, drŏng, dŏ huĭ pơpŭ Ơi Adai mơ̆n. Đaŏ kơ Ơi Adai. Čang rơmang Ơi Adai djru ih. Iâu ih, đaŏ kơ Ơi Adai. Anăn ih lĕ, anăn ih. Rơmăm Thuă. Ơ, gir ngă ai YouTube hiam mơ̆ kiăng mơ̆ lăng nô. Mơ̆ lăng tơma. Ôr kơ ih đaŏ Ơi Adai, ƀing mơi đaŏ soh yơh. Đaŏ Ơi Adai hiam. Kiăng mơ̆ bơngăt ta pơklaih. Ơi Adai wơ̆t tah ƀing ta jai tŏ mơ̆n. Ñu mơyang ñu. Rô mơ̆n ta tưh mơ̆n ta. Tưh mơ̆n ta pô mơ̆n. Đaŏ Ơi Adai ta mơ̆n. Tip nanao. Tơdah ta ƀu đaŏ ôh. Tơdah ta ƀu đaŏ ôh, Ơi Adai hưl kơ ta. Ih ta nao ta, hă, ih ta nao ta, ih nao nao ta. Ih pơčang mă, pơčang mă, jing belum ih, jing mă đaŏ. Čang yơh, ok.